Аԥсуаа рыҷкәынцәа, Аԥсны азыҳәан ашьа казҭәоз аԥсуаа рыҷкәынцәа, ахақәиҭраз ашьа казҭәоз аԥсуаа рыҷкәынцәа, уарада, радара, ажәҩан мрадоуп, иаҵәадоуп уара уда Аԥсынра, иаҵәа бырлаш Аԥсынтәыла, улԥха згәаҵақәа иҭаԥхаз, геи-шьхеи рыԥшӡара зымԥшылаз жәлар, намысла иҳаракхоит, уарада, раида, рирама, уарада, раида, рирашьа, Нарҭаа риира зиироу афырхацәа ран Гәашьа, Аԥсынтәыла, иԥшьоу атәыла, зхы здиныҳәалаз Анцәа, зқьы шықәсала имҩасхьоу гылан рыжәҩа еибырҭоит уԥацәа, шәнеибац, Аԥсны жәлар, аишьцәа, шәнеибац, нхыҵ-аахыҵ ҳаицуп, ҳазшаз илԥха ҳхуп иаҳхымшәо, ԥеиԥш лаша ҳзыԥшуп, шәнеибац, Аԥсны жәлар, игылеит ҳамра, иақәӡам ҭашәара, урылагәырӷьа, анра-ахшара, шьардаамҭа, Аԥсынра. Ҳҿар иреиӷьу, иреиӷьу зыла ҳаԥсы ҭоу. Сара ус сгәы иҭан, абра музеигьы доуп. Са сцәаҩа ракәымкәа, сажәеинраалақәа ракәымкәа, абри иҭахаз ҳаҷкәынцәа, абра рсахьақәа абас имҩасуа, дасу ҳахьтәоу ҳхәыцуа, абарҭ ракәымзар ҳабаҟалоз ҳәа ҳазхәыцуа, абас иаҳзыҟаҵар убри иаҳа еиӷьызшәа збон. Аха уи сара исҳәо ала имцозар акәхап. Аха дарбанзаалак ауаҩы иқәрагь даназхәыцуа, иусқәагьы зегьы данрызхәыцуа, дызхәыцша убырҭ дунеи зегь раасҭа иԥшӡаны, дунеи зегь раасҭа иҟәышны, зегь раасҭа ифырхацәан иҟаз аҿар рыԥсы ҭазҭгьы, еиқәхазҭгьы, Аԥсны шеиқәдырхаз еиԥш, даргьы еиқәхазҭгьы, ҳабаҟаларыз ҳәа уи уназхәыцлак, ҳаԥсы злаҭои ҳәа ус, ҳаԥсгьы злаҭои ҳәа ус сгәы иаанагон. Убырҭ аҟаӡамкәан, ԥсҭазаара закә ԥсҭазаарои ҳәа. Сгәы иаанагоит, уи сара хәыҷык агәкаҳарақәа сымоуп, егьуп, уажәааигәа хәыҷык чмазара бааԥсыкгьы сыласын, зынӡаск сашьит. Уи акәхап. Аха ани сылаӷырӡқәа аауашәа егьиуашәа уигьы цас иҟаиҵоит ҳәа шәгәы иаанамган, ааԥсы цас сзыччаӡом, аҵәуара акәым. Абра итәоу зегьы-зегьы сахьшәыхәаԥшуа, убриаҟара баша иҭамхаӡеит ҳаҷкәынцәа. Баша иқәдмырхаӡеит Аԥсны. Иахьа ҳазлаҟоу, ани, иахьынӡахәҭоу ҳаҭыр ақәҵаны, ҳазхәыцны, ҳазхәыцны, иаҳзыҟамҵозаргьы, зегьы акоуп, ҳхала ҳхы ҳаназынхалак, ма иҳамҳәозаргьы, ҳхы ҳаназынхалак, ҳхи ҳареи еибаҳҳәалар бзиоуп, урҭ ракәымзар ҳазусҭцәаходаз, ҳабацоз, ҳабанеиуаз ҳәа. Сара, ҳара абри ахьтәы парламент ҳәа ара иалахәқәазгьы тәоуп, ара Алеко ара дыҟоуп, ара Славик, ара Сократ, анырҳәо, урҭ иҟарҵаз, иҟашәҵаз шәара Аԥсны шеиқәшәырхазгьы ҳәа анырҳәо, сара хәыҷык сацәыԥхашьоит. Сара иахьа еиқәымшәарақәак аҟазаргьы, џьара ҳаззымиааиз џьара мчыдарак аҟазаргьы, убри ҳа иҳабзоуроуп ҳәа ирҳәо шҳабзоуроу еиԥш ахарагь ҳа ҳауп ҳәа убас исшьоит, саҭарымҵааит сҩызцәа. Ҳара усҵәҟьа, аӡәы иҳәан еиԥш, усҵәҟьа ҳабзиазар иҵегь ҳаиӷьхозар акәхарын ҳара иаанхаз. Ҳара иҳалшаз акы заҵәык ауп. Урҭ Аԥсны еиқәҳархеит. Егьазымхәыцит, рыԥсы ақәырҵома, рхы ақәырҵома ҳәа акгьы иазымхәыцит. Сара уажә Таиф иажәеинраалақәа, Таиф ила сыԥсы ҭоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы. Амцхәгьы зымҳәоз, атрибунақәа рзы ирықәԥаланы имцәажәоз. Аха иҟаиҵаз, ииуз, зегьы, зегьы, зегь саназхәыцуа, уи иԥсы ҭаны нхашьа имаӡамызт. Уи ирдыруан ани ҳара ижәбан, дзыхдырҟьеи? Иаҳҳәап, Таиф. Таиф иҿы инеиаанӡа иԥшаатәқәаз рацәаҩымыз, аха мамоу, бара ҳаԥсы ахьыҵәахыз, иахьакәыз рдырны ауп абри баша иаарымҵаӡеит изаарҵазгьы. Еиларԥаҭашәа сцәажәап, саҭашәымҵан, амала абри иубилеик, абри ахьӡ угап, аԥша угап. Ну, џьабаак зымбаз аӡәгьы дааӡам. Џьабаа аӡбахә рымҳәаӡаргьы уцәымӷхозар акәхап, аха абри уара урыбзоуроу убриаҟара идуӡӡоуп. Егьи уҳәа анырҳәа, сара хәыҷык агәра сызгаӡом, убысҵәҟьа ихәыцуама ҳәа. Избанзар, алҵшәоуп сара, ахи аҵыхәеи избарц исҭаху алҵшәа. Саназхәыцлак, аџьабаа убеит, мхы лылҵеит, иааурыхит, иааурыхит, унеиаанӡа иурашәеит, егьи зегь ҟауҵеит, аха иҭыҵыз аҽаҩра зеиԥшроу иҟои ҳәа санхәыцлак, ну, схы маҷсшьо усшәа соуп. Гена икалам, Гена аԥсуа кьыԥхь аҿы, аԥсуа периодикаҿы, аиҭагараҿы, Кавказ ҳашьцәа рыргылараҿы редакторра ҿыцк ажурналқәа ԥҵаны дызнысыз амҩа даараӡа зегьы ишәҳәозар акәхап иахьа, аха ишыжәбо, аустановка дуӡӡа ҳауит, сышәмырҽхәацәан, иҳәеит. Ԥсыхәа амаӡам, Геннади Шьарық-иԥа, иҟоу ҵыҵхҳәароуп. Иудныҳәало, иахьатәи ҳахәылԥаз аартуан, иузеиӷьасшьар сҭахуп ақәра ду, ақәҿиарақәа, амилаҭтә библиотека аколлектив абри ҳамҭа хәыҷык уара узы уанаҳшьоит, иудкыл гәык-ԥсыкала. Ажәа исҭоит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Абхазоу. Иахьатәи амш ҵабыргны ҳара аиҵбацәа зегь раасҭа пату зқәаҳҵо ҳҩыза еиҳабы абас еиԥш иара изкны ҳааиқәшәар ҳҭахижьҭеи акыр ҵуан, аԥхьа ианидаҳгалакгьы мап ацәикит. Ара изацәикуазгьы ихаҭа иҳәеит, ҳажәлар ирхыргаз 30, 20 шықәса раԥхьа ижәдыруоуп, уи ахьаа, агәырҩа, зҵеицәа ҭахаз анацәа реиԥш, иаргьы убри аҟынӡа хьааны, гәырҩаны имоуп, иахьагьы, уаҵәгьы ус акәхоит. Ҳәарада, инамҩатәны исҳәарц исҭаху убриоуп, ақалақь аҿы даасықәшәеит ааигәа зегьы ибзианы ижәдыруа Ҭырқәтәылатәи ҳашьа, џьынџьуаҩ, Аҭаман Кәыжба ара дтәоуп иара. Абас еиԥш ахҭыс ҳамоуп, уҳацзар ҳҭахуп анысҳәа, убас иҳәеит. Гена Аламиа иеиԥш зеиԥшу дҳамаӡам, убри аҟынтә сымнеикәа ҟалома, иҳәеит. Ҵабыргны, ус егьыҟоуп, избан акәзар, Геннади Аламиа апоет ҳәа мацара акәӡамкәа, ауаажәларратә усзуҩ ҳәа мацара акәӡамкәа, даараӡа аԥсҭазаараҿы илиршахьоу рацәоуп, ижәдыруеит. Уи иԥсҭазаара зегьы уажәы ибиографиа аиҭаҳәара салагаӡом, аха Аԥснытәи арҵаҩратә институт данҭала, ижәдыруоуп, дышҭаз иааныжьны Москватәи алитературатә институт дҭалоит. Убри мацарагьы иҳанаҳәо рацәоуп. Аха дызҭаз иарбану ҳәа шәҵаауазар, аматематика. Физмат ааныжьны алитературатә институт дҭалеит. Аригьы иҳанаҳәо рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха убра, Москва, арантә имаз ауасхыр, арантә ицыз адоуҳа, данхәыҷыз аахыс дызлиааз, иԥсҭазаара акәны иҟаз абри зегьы шицыз Москва дцеит, Москва идырра хаирҭәааит, еихеиҳаит, аҩызцәа бзиақәа ирҳаит, арҿиара аус аҿы иҵегьгьы иҽирҭбааит. Ари зегьы иҳанаҳәо уиоуп, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭа инаркны аӡәы ҳәа ҳаԥсуа литература даланагалеит абаҩхатәра злаз апоет. Аха иара иԥсҭазаара, ҳарҿиара знапы алаку ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи усгьы ижәдыруоуп, аханатә аахыс Дырмит Гәлиа инаиркны ҩба-хԥа ус ирҿызароуп еснагь, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, ижәдыруеит, аханатә иалагылаз иоуп, иара убра Москва аҵара данҭаз инаркны Аԥсныҟа данаагьы, ҳәарада, апоезиа ахаангьы иааныжьны иҟамлаӡацызт, еснагь арҿиара инапы алакын, аха убас иҟалеит иԥсҭазаара, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалагылаз аиҿкааҩцәа, Аԥсны жәлар рфорум аиҿкааҩцәа рыгәҭа дгылан, ари зегьы мыцхәы салалаӡом, зегьы еицырдыруеит, Аԥсны ҳажәлар рԥеиԥш анырӡбоз аамҭақәа раан, еиуеиԥшым аетапқәа раан иԥсҭазаара зегьы, абарҭқәа зегьы дрылахәын. Ари иҳанаҳәо уиоуп, арҿиаҩы ус баша аҩымҭақәа аԥҵаны ашәҟәқәа аҭыжьра мацара ҳәа акәымкәа, иԥсҭазаара ҵакыс иамаз абри зегьы ижәлар рԥеиԥш аганахь иааныжьны иара ихатә ус мацара ҳәа ахаангьы дҟамлаӡеит. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаны, ҳәарада, уи акәхап, ҳажәлар иреиӷьыз рҵеицәа аналырхуаз, Аԥсны жәлар апарламент аизарахьы ижәдыруеит. Усҟан ахьтәы парламент ҳәа ззырҳәо, ара аӡәымкәа-ҩыџьамкәа итәоуп, исҳәахьеит, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан. Иполитикатә усура усҟан еиҳагьы аҽарҭбааит, ҳәарада, ус ҳашнеиуаз ижәдыруоуп, абраҟа аибашьра алагамҭа маҷӡак шагыз ииун мзазоуп сымҩашьозар, маи мзазы, маи анҵәамҭазы Аҟәа имҩаԥысит Кавказ ажәларқәа ркультура афестиваль. Убри аиҿкаара зегьы аханатә аԥшьгаҩцәа дыруаӡәкны абас дыҟан, аханы дгылан ҳҳәаргьы ҳҩашьаӡом. Уи нахыс иҟалаз ижәдыруеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҵысит, аха убасҟангьы Геннади Аламиа ус апарламент адепутат ҳәа акәӡамкәа, иара иԥсҭазаара шыҟаз ала, игәыблышьа шыҟаз ала, Аԥсны аԥеиԥш иазхәыцра шыҟаз ала, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба инапы ианиҵоит хаҭарнакс Нхыҵ Кавказҟа ацара, хатәгәаԥхарала аԥсадгьыл ахьчаҩцәа раароума, егьыс ацхыраароума, иарбанзаалакгьы акы-ҩба шәҟәы ирнымӡалаша ахҭысқәа еиҭеиҳәо иҳаҳахьеит, амала убри ашәҟәахьы, шәҟәык ахь ииагазар, акьыԥхь ахь ииагазар, ҳажәлар рҭоурых азын даара ихәарҭаны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи анаҩс ижәдыруеит, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анапхгаҩыс дыҟан, Жәларбжьаратәи ачерқьестә ассоциациа аҟны иреиӷьыз, аԥхьа игылаз, иҭрыжьуаз ажурнал хада «Черкесский мир», абри уара уда уаҳа аӡәгьы изымҩаԥгом ҳәа убрахьгьы днаԥхьан, акыр шықәса ари ажурнал ҭижьуан. Аха зегь раасҭа иара иахьа уажәраанӡагьы иԥсҭазаараҿы ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп ҳәа шырҳәо еиԥш, ианеидихәыцло, еснагь дзызхәыцуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы ҳажәлар зҭагылаз ауп. Уи, ҳәарада, уаанӡагьы, аибашьра ҟалаанӡагьы, ижәдыруеит Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аиҿкаара аус аҿы иџьабаа. Аконфедерациа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Инаигӡоз аус, ҳажәлар Нхыҵ Кавказаа ҳашьцәеи ҳареи ҳаидкылара, ҳаидгылара аус аҿы илиршаз даараӡа ижәдыруеит. Аха уи ара иага уҳәозаргьы имыцхәхаӡом, Геннади Аламиа изыҳәан штрих-штрих мацара уазааҭгылозаргьы акыр аамҭа шәцәаҳгар ауеит, аха Аԥсны Жәлар Рфорум анеиҿыркааз агазеҭ, аԥсышәала иҭыҵуаз агазеҭ аредактор хадас дыҟан ижәдыруеит. Убасҟан убри ианылаз, аномерқәа ирнылаз астатиақәа иахьа уажәраанӡагьы ҳажәлар рҭоурых азы хәарҭараланы абас иҟазаауеит, ус иагьаанхоит. Уи иунарбоит, убри мацарагьы иунарбоит аредактор идунеихәаԥшышьа, ҳажәлар рықәԥара иара ихаҿы ишааигоз, иаҭахыз аматериалқәа, атемақәа ианырԥштәыз. Абри зегьы-зегьы, ҳәарада, Геннади Аламиа ари аус аганахьалагьы иԥсҭазаараҿы даараӡа аԥышәа зауз иакәны абас дшьақәгылеит арҿиара ус инамаданы ауаажәларратә усура. Егьирахь, Нхыҵ Кавказ аибашьраан ҳҳәоит, аха аибашьра ашьҭахьгьы мышкгьы мҩамсӡац Геннади Аламиа Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадара аус аҿы агәҭа дгыламкәа. Еснагь дцоит, даауеит, еиқәшәарак аныҟоу, аӡәы иубилеи ыҟазар дцоит, абри ҳаԥхамшьандаз, ҳажәлар рыхьӡала убра ажәак сҳәандаз ҳәа иахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны абас еиԥш амҩа дануп еснагь. Апоезиа уҳәозар, егьирахь апублицистика, Геннади Аламиа ипублицистика, ҳәарада, иахьа уажәраанӡагьы иҭҵааӡам, уи акы, ҩба, еизакынгьы иҭыжьӡам. Убри изыгхоу сыздыруам, аха зегьы ҳагхазар ҟалап. Уи аԥсуа даԥсуахарц иҭахыз, даԥсуазарц иҭахызар, убра ибоит зегьы Геннади Аламиа ипублицистикаҿы. Алитература анаҳҳәа, ибзиаӡаны ижәдыруеит Геннади Аламиа аԥсуа поезиаҿы иааникыло аҭыԥ. Баграт Шьынқәба апоезиаҿы ареформа ҟаиҵазар, уи ишьҭахь 60-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа, 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭа инаркны, Геннади Аламиа ус имариаӡамызт абиԥара аиҳабацәа рҿы, рыҩныҵҟа алитератураҿы аҿыц алагалара ижәдыруеит, аха иара ихатә стиль иманы, ихатә дунеи иманы аԥсуа поезиа даалагылеит. Убри икамыжьӡакәа иара истиль шимоу иахьа уажәраанӡа даауеит. Уи ишԥаҟоу? Знык унаԥхьаны инышьҭоуҵо иҟаӡам. Ҩынтә уаԥхьароуп, хынтәгьы уаԥхьароуп. Уаҟа иҟоуп, аритмгьы ыҟоуп, арифмагьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп, амала аԥхьаӡа игылоу аҵакы ыҟоуп. Геннади Аламиа иуаажәларратә усуреи ипублицистика атәы анаҳҳәо, ипоезиаҿгьы убра иҟоуп зегьы, ҳажәлар зхысхьоу, ҳажәлар зҭагылоу, ҳажәлар ԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Абри ауп иара иԥсҭазаара, ипоезиаҿгьы абри ӷәӷәала ианыԥшит. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҿы аиҭагара ус аҿгьы иџьабаа даара ижәдыруеит. Коста Хеҭагуров иажәеинраалақәа реизга «Ирон фандыр» ҳәа иҟоу, «Аԥсуа ԥхьарца» захьӡу ашәҟәы аԥсышәала еиҭаган, «Ауаԥс ԥхьарца», саҭамзааит, аизга аԥсышәала иҭыҵит, абри азыҳәан Нафи Џьусоиҭы ихьӡ зху амилаҭ литературатә премиа ианашьоуп. Ҳәарада, ари зегьы иҳанаҳәо уи ауп, Геннади Аламиа ирҿиара амҽхак шаҟа иҭбаау. Иара, ҳәарада, ицәымӷуп, иага ҳамҭа имазаргьы имыцхәхаӡом, аха инамҩатәны исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқарра аҟнытә «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара шианашьоу, иара убас ааигәа аԥсуа милаҭ культура рҿы илагала ҳасаб азуны Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ианашьоит. Ҳәарада, ари зегьы иҳанаҳәо уи ауп, аханатә Геннади Аламиа ижәлар аԥсуа милаҭ культура аӷьараҳәа дшалагылоу, илагалагьы шыҟаиҵо. Абраҟа ицитатақәа срыԥхьаӡом, избанзар ара иҟоуп, ижәбозар акәхап. Акзаҵәык излахсыркәшо убри ауп, Геннади Аламиа ипублицистикаҿы џьара иҳәоит убас еиԥш иҟоу ажәақәа. Ҳәоу заҵәык. Унапы злаку уанаҿу, унапы злаку аус уанаҿу, уԥсҭазаара зқәуҵо иахьала ишнымҵәо, уаҵәгьы анарха шаиуа агәра ануго, убри еиҳау акгьы ыҟаӡам. Сгәы иаанагоит, абриала Геннади Аламиа ҳажәлар рҿахәгьы иҳәеит иара иҿахәы еиԥш. Избанзар, абра иҟоуп зегьы, иацтәигьы, иахьатәигьы, уаҵәтәигьы. Ари иаанаго уи ауп, дунеихәаԥшышьала Геннади Аламиа шаҟа ахшыҩҵак, иҵаулоу ахшыҩҵакқәа раарԥшра дақәшәо апоезиаҿгьы апублицистикаҿы. Ус, баша ҿцәажәарак аҟны акәзаргьы игәашәҭахьазар ҟалап, азҵаарақәа рҭакқәа аныҟаиҵо, ишыҟаиҵо, шаҟа ацәыргашьа дақәшәо, шаҟа аидҳәалашьа дақәшәо, ари зегьы иҳанаҳәо уи ауп. Иахьа ҳажәлар дрылагылоуп аӡәы ҳәа ҳзықәгәыӷуа, аԥсҭазаараҿ аԥышәа ду змоу, адыррагьы змоу, арҿиаҩцәа аӡәы ҳәа ҳазхәаԥшуа ҳаиҳабацәа иҳалагылоу раԥхьа дгыланы абас даабоит, избан акәзар, иара аханатә еиԥш дҳацуп, ҳажәлар дрыцуп, ус егьыҟазароуп. Даҽакала иара иԥсҭазаашьа имаӡам, ҳажәлар дрыгымзааит 100 шықәса, егьырахь хшарала, ҭаацәала, амаҭацәа рыла уахьгьы анцәа ишиҳәара дыҟоуп. Ари еиҳау анасыԥ иарбану? Аԥсҭазаараҿы ацәгьеи абзиеи нҵәаӡом, ҳәарада, аха иҟалап ҳара иаҳхысыз атрагедиа убри зегьы ҳгәаларшәауа, ҳаԥхьаҟа аиҭаҿиара амҩа ишақәнаго, ҳақәны ԥхьаҟа абас ацәымзаркыра ҳзырбо мҩак абри ҳаныланы ҳагозар. Убас анцәа иҟаиҵааит, еснагь ҳажәлар ирылиаалааит, ҳлитератураҿгьы, ҳҟазараҿгьы, ҳнаукаҿгьы, иахьакәзаалакгьы абаҩхатәра злоу аҵеицәа. Ҳарак ҭабуп ҳәа зуасҳәо, зегь иуҳәаз ара изаҳауаз схәыҷқәа. Закәазар изџьашьатәузеи, урҭ ашьамҩа анызго дақәоуп. Ашьхақәа ҳаракызар изџьашьатәузеи, сыдгьыл аламыс иаҟароуп. Ажәҩан иаҵәазар изџьашьатәузеи, сыдгьыл ианаалоит изхагылоу иароуп. Насыԥ сымазар изџьашьатәузеи, сыдгьыл зеигәырӷьо са соуп. Иҵаулоуп, хьыџьԥаԥыруа аҳауа тәуп, ашәҭ быбышқәа уахкы-хкылоуп, иблахкыганы ашәҭра иаҿуп. Абарҭ зегьы иссиру ҵкуп, уи аҵкы сырналоушәоуп. Иахьа абра дҳалатәоуп, даараӡа пату ҳзақәуп, дахьҳацу Сулҭан Сосналиев иԥшәма, иара иус дызҿыз, ҵакыс иамаз, дызқәыз амҩа абри мырӡӡакәа иахьа уажәраанӡа иаалгоит, аԥхьаҟагьы иацылҵоит ҳәарада, уи зегьы даараӡа пату ҳзақәуп. Слово имеет Любовь Сосналиева. Я ехала на сегодняшнее мероприятие как человек очень далекий от поэзии, очень далекий от, как говорится, человека творчества, которое, как говорится, перо пишет. Я сюда ехала сегодня именно, почти всё, что я хотела сказать, вот сегодня с этого экрана сказал Юсуп Сосланбеков. Гену Аламия, я вообще первого абхаза, которого я увидела воочию, и с кем я познакомилась, это был Гена Аламия. Ну, знала Гена, Гена Аламия. А кто он такой, безусловно, я не знала. Гена каждую поездку на Северный Кавказ приносил мне записки, письма от Султана. Связь была очень тяжелая с Абхазией, практически невозможно было дозвониться сюда, только ночью, очень поздно ночью, в 2 часа, 3 часа ночи можно было дозвониться. И когда Султан говорил, что я там тебе передал письмо, я говорю, да, это толстенький, я говорю, этот абхаз, говорю, приезжал, да, мне передали письмо твое. Вот он у меня был толстенький почтальон Гена. Оказывается, на самом деле это выдающийся поэт, писатель, сценарист, а я его почтальоном обзывала. Но сегодня я еще другое узнала, что Гена чуть было не стал математиком. Сегодня вот из всех речей: Гена был тем, Гена был тем, Гена написал то, Гена это, та-та-та, много всего это. Но давайте вспомним. Абхазы, в принципе, как мужчина становился в 60 лет, некоторые даже первый раз женились в 60 лет. Всего лишь 75 лет, Гена. Что тут? Я не призываю тебя жениться. Не, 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 не смотри на меня так заискивающе. Я призываю тебя теперь стать математиком. Олег Алексеевич. И ваша мечта, что он должен был стать математиком, сбудется. Действительно, Гена очень много, я ничего, что без отчества, это мы уже как почтальон и это, с вами разговариваем. Очень много сделал вклад в победу Абхазии. Очень большой вклад сделал об объединении наших народов. Сегодня здесь в зале находится Аслан Марзей, который вместе с Геной, в те молодым еще парнишкой, начал сближать наши народы. А сегодня Аслан свою докторскую защитил в стенах университета. Вот истинная, какая-то, так скажем, победа. Ради чего это все делалось? Ради сближения наших народов, ради того, чтобы мы, творческие люди, объединялись, проводили разные мероприятия. То, чтобы мы, ученые, то же самое сотрудничали между Северным Кавказом и Абхазией, чтобы мы обогащали друг друга. И это сегодня происходит благодаря таким, как Гена Аламия, которые были у истоков объединения наших народов. Гена, долгих лет тебе жизни. Я знаю, насколько к тебе с уважением относился Султан Асланбекович. Я ведь благодарна тебе во вклад, увековечение его в памяти, когда мы издали эту книгу воспоминания о Султане Асланбековиче. Многое ты сделал, но, пожалуйста, ты не думай, что все исчерпано. Нет, все еще впереди. Всего лишь 75 лет. Долгий еще, долгий-долгий путь вам до столетия. И чтобы вы всегда могли свое слово, свое дело внести в процветание нашей великой Апсны. Гена, будь здоров, дорогой. Приходи в университет почаще, общайся с молодежью. Вот. Раньше говорили, задрав штаны, бежать за комсомолом, будешь вечно молодым. Вот. Значит, с 66-го по 69-й год Гена Аламия учился в Сухумском пединституте на физико-математическом факультете. Если бы сегодня мы отмечали юбилей человека, окончившего физмат, я был бы тысячу раз рад. Но, посмотрев на его биографию, вместе с ним участвуя в различных мероприятиях, связанных и с миром, и с войной, могу сказать, он, конечно, состоялся как выдающийся поэт, как патриот своего народа. Я знаю много случаев таких анекдотичных, когда наши абхазские депутаты ездили по республикам Северного Кавказа и других районов России на примирение. Например, Олег Домения, Рауль Хонелия по заданию Владислава ездили, значит, по Северному Кавказу. И вот они подъезжают к одному посту, но не знают, кто там. И Олег выходит и говорит, как он делает: «Здравствуйте, товарищи ингуши!» А те сразу раз! Автомат, и они поняли, что... Нет, я говорю: «Извините, извините, я хотел сказать, что вот этот молодой человек, ваш зять, товарищи осетины». Но это другой вопрос. Да. Сколько было встреч, когда избирали Верховный Совет Абхазии, значит, меня пригласил тогдашний первый секретарь Борис Викторович Адлейба и говорит: «Мы тебя изберём депутатом Верховного Совета Грузии, вот, а сейчас мы хотим вот молодого человека Владислава, чтобы он возглавил, так сказать, был депутатом, и дальше разговор был с Валерием Османовичем». И проходит время. Владислав, конечно, этот парламент, Верховный Совет тогдашний, избирал, как говорится, поштучно. Вот здесь сидит Сергей Сократ Рачевич, великолепный дипломат, великолепный человек. Станислав Лакоба, я не знаю, Олег Домения, очень много, Нателла Акаба и так далее. И, конечно, среди них Гена Аламиа и Константин Озган. По-абхазски, может быть, неправильно говорить о своём зяте, но это человек, который вместе с другими сделал очень многое для того, чтобы настало время, и сегодня, когда проходит День добровольцев в Гудауте, они сказали: «Мы очень хотим, чтобы вы провели встречу с Геннадием Аламиа». Может быть, они и появятся. Вот первая приехала Любовь Николаевна. Знаете, это одна сторона. Вторая сторона. Что самое главное в его поэзии? А самое главное, свободное стихосложение, основанное, концентрируемое на образе и смысле. Вот тут философия, настоящая философия. И она проходит через все его сочинения. Когда-то Борис Гургулиа говорил так: «Слушайте, ну какие журнальчики мы издаём? Это мне достаточно только кутольцы для того, чтобы издать вот эти все журналы и все газеты. Надо поднимать количество страниц, надо», и так далее, и так далее. Прислушались. И всегда он говорил ещё: «Исымҳәар акәын, уххь исҳәазар. Ҳаргьы уажәы ҳаҿуп, убри амҩа ҳақәуп. Избанзар, ҳгәы каҳажьӡом. Аԥсуа игәыкажьра азыҳәан амзызқәа ыҟаӡам. Ҳара ҳаиҿкааны ҳҟалар, ҳзымиааиуа акагьы ыҟаӡам». Гена, абзиара умазааит, Аԥсны уакәымзааит крамҭа, макьана уҟатоуп уара. Да. Урызхәыци, шаҟаҩ тәоу уара уаҵкыс еиҳабацәоу. Убри аҟынтә ус сҳәоит. Абри Аԥсны абиографиатә жәар аҟны ус иануп. Гена Аламиа Москва аҵара аниҵоз, алекциақәа дрыԥхьон аԥсуа литературеи афольклори ирызкны. Ҳара иҳахьи узымнеиуеи. Имҩаԥаагарц ҳҭахуп иааиуа асеместр аҟны. Гена Аламиа дырԥылоит сыстудентцәа, афилологцәа мацара ракәым. Уа иҟоуп ифилологцәам, аха абаҩхатәра злоу. Иара апоезиа аҟынгьы. Убри аҟынтә мастер-класс мҩаԥугоит. Ажәа рыҭ, абра иахьа гәык-ԥсыкала иааз зегьы. Геночка, абра калам калхәара. Адунеи аҿы иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, зырҿиарала мацара идуу, иҳаракӡоу аҩаӡараҿ ихалаз. Иҟоуп зырҿиарагьы ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы аҩ-мҩак еиԥшны еицназго, уимоу зны-зынла зырҿиара ааныжьны ажәлар рус иаҳа-иаҳа зхы-зыԥсы зегьы азҭо. Уи иаанагаӡом ирҿиара иаҳа имаҷны иаанагоит ҳәа ижәлар рзы, уи иаанаго убри аамҭазы убри аҭыԥ аҿы иара ида хәшәы амаӡам ажәлар ирыхәо аус ду аҟаҵара. Убас дыҟоуп иахьа зымшира згәаҳҭо, зыжәлар рлахьынҵа аиӷьтәразы зпоезиагьы, изааигәаӡаз ауаагьы аамҭала ирлас-ырласны мчыла изхазыршҭлоз, аха зырҿиара акәашамц еиԥш ишаҳә-шаҳәуа, зажәеинраалақәа шаҟантә урыԥхьо аҟара ҿыцк, аартрак, маӡак, хшыҩ ҵаулак узцәырызго Геннади Аламиа. Адунеи ақәлаха сазраӡаз, ахәмарха сыҭ, аччаха, гәырҩеи насыԥи реилкааха, ааԥсаха сыҭ, ашлаха, уи сызхоит, уи салаӡоит, уи аҳәаа санынахыс, ҳәатәутәы сымаӡам, ԥсшьара аамҭоуп уи нахыс, ԥсшьаха змоуц дыҟаӡам. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, ҳаибашьра алагара хымшҟа шагыз, ажурнал «Алашара» аредакциаҿ апоет Рауль Лашәриеи сареи ҳахьтәаз акабинет аҿ днеит Геннади. Даара дааԥсаны дшыҟаз ҩашьаӡомызт, зынӡа акгьы ҵӡомызт Нхыҵынтәи дааижьҭеи, аха дзеигәырӷьозгьы, дыруалуашо акы ихы-иҿы ианыԥшуан. Иахьагьы слымҳа иҭаҩуеит уи иажәақәа. Иамуӡакәа, ақырҭқәа еибашьра ҳәа Аԥсныҟа рҿаархаргьы, Нхыҵтәи ҳашьцәа шьхала мацара иааны иҳавагылоит. Уаҟа сара сзацәажәоз зегьы аԥсуаа убриаҟара бзиа ҳарбоит, иаҭаххар, рхы ҳақәырҵоит. Аха уанӡа анцәа ҳноумган, уи ианамуӡалак. Аиашазы, Геннади Аламиа Нхыҵи-Аахыҵи ҳаимадаразы ацҳа ҳабжьараҵы убриаҟара илиршеит, убри зегьы ҩызар, иҭҵаазар, хәы змаӡам ҭоурыхуп уаҵәы игылоу ҳҿар азы. Шәара шәазхәыц, абрантәи уаҟа Нхыҵ ишьны инаргоз аҷкәынцәа рымҩаԥгара, рыхцәажәара, зылабжыш мчыла иаанкыланы игылоу ани аби рыдашшылара аԥсуа жәлар зегь рыхьӡала шаҟа ихьанҭоу! Шаҟантә идаилыԥсааз иара иоуп издыруа, шаҟантә дзыхцәажәоз дрыцԥсыз иара иоуп издыруа. Геннади шаҟа дақәшәан иҳәеи, ҳаԥсуа литература аклассик, иахьа абранӡа згәамбзиара иаанамышьҭыз Алықьса Гәыгәуа изку ажәеинраалаҿ абри ацәаҳәа: Аԥсуа иԥсадгьыл иԥҳа леиԥш бзиа ибоит. Мамзаргьы уи иажәеинраала «Аԥсуа иан» аҟынтәи. Иныҳәоуп ажәлар, зҵеик дҩагылан, ҽа жәларак гәаҟра рзаазымгац, ҽа дгьылк иазымԥшыц ицәгьоу лаԥшыла, ҽаӡәы иан дгәаҟуа дызмыртәац. Аҭоурых шаҳаҭуп, иныҳәоуп сыжәлар, аха ҳанацәа лассы ишлоит, избан? Жәлеилых лымам, аԥсуа рыжәлоуп, Аԥсны аҵеицәа, урҭ зегь дрануп аԥсуа иан. Геннади Аламиа иҩуа аҿар ԥасагь уажәгьы даара илаԥш рхуп, избанзар, иара идыруеит аҿар зҵагылам алитература аӷба ду амшын иххалаз, аҟәарах изымааскьо ишаҩызахо. Хашҭшьа рымоума, сара хаҭала иреиӷьӡоу саамҭақәа рахь исшьоит иахьагьы, ҳлитературатә кружокқәа рҿы уи ихантәаҩрала ҳажәеинраалақәа анеилдыргоз. Аҿар рҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа «Еиҵәаџьаа» реизгақәа зегьы иара инапы иҵыҵуан, ирнылоз ажәеинраалақәа алыхәҭагәӡа икылихуан. Нас иара иҟынтәи «Алашара» апоезиа ҟәша аиҳабы Мушьни Мқаииа иҿы ҳхы-ҳгәы зҭаны ҳаннеилак, уаҩаԥшь иқәаҵа ҳаҵаиргыломызт, абри Геннади Аламиа ибжьихыз абиԥара сшәыхәом ҳәа. Избанзар, Мушьни ҳажәеинраалақәа дырԥырхагахаӡомызт, аха мыцхәы ишьалашьынцәон. Геннади есымша дашьҭан ҿыцк, ма уаанӡа ирымҳәацыз акы ҳазҳәар, ишаҳҳәаз еиқәырхара, иара ишаҳтәу, ҳара ҳҟазшьа шамоу иаанхартә. Убри азоуп Мушьнигьы лафла Геннади ибжьихыз ҳәа дызҳашьҭаз, аха нас, игәы хьаԥссаны ус сҳәеит ҳәа, уи сара изымбо акы ибазар ҟалап иҳәон. Аҟама ҭра ишҭыҵуа еиԥш, амшын ихыҵуеит ашара, дыԥшуп иахьагьы дшыԥшыц еиԥш, сахьыԥшуеит лцәаара ԥҳәызбак, дыԥрашкәакәан дгылоуп аҟәараҿы, ацәқәырԥ акгьы лзаамгакәан, иԥсуеит лшьапаҿы. Иуҳәар ауеит, усҟан Геннади Аламиа иаԥиҵеит ҳәа алитературатә школа, избанзар, иара инапала еиҿкааз алитературатә клуб ахь ҳныҟәон зегьы, иара ибзоурала убраҟа ишьҭаҳкаазгьы даара ирацәоуп. Убри азы са сабиԥареи иҵегьы ҳаиҵбацәоуи зегь рыхьӡала ҳиубилиар схырхәан иҳадиҵаз иџьабаа азы иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәоит. Уажәы маҷӡак шәаасырччоит. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла апрезидиум аизара ҳаман. Исыдырҵеит Геннади Аламиа аҭел сизасны иасҳәарц, хымԥада иаргьы далахәызарц шаҳҭаху уаҵәтәи ҳаиԥылара. Иуҳәаз еилыскааит, аха шьҭа сара смажәи, Анатоли, ахԥатәи аихагыла ахалара сылымшар ҳәа сшәоит, сзымнеир шәгәы иалсуама? Ҳгәы ишԥалсуа, ибзиоуп, амала уаҵәы ҭелла иуасҳәоит иааӡбаз. Уаҵәы захьӡыз, иҩныҟа ҭел санас, иԥшәма иаақәылхын, уи дабаҟаху, Нхыҵҟа усқәак рзы дымцар амуз, дцеит лҳәеит. Шьҭа шәара шәазхәыц, Нхыҵ Кавкази Аԥсни ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи шаҟа рыбжьоу. Иахьа хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра иааз ахацәа ӷьеҩқәа рымши, Геннади Аламиа ииубилеи амҩаԥгара ахьеиқәшәаз даара асимволтә ҵак ду амоуп. Избанзар, урҭ Аԥсны амца анакы, ршьа иаруло ргәалазыршәаз рашьцәа дреиуоуп. Геннади ахаангьы иажәа иалаҵангьы машәыршәагьы имҳәацт, сара аибашьраан исылшаз абри ауп ҳәа, аха ҳажәлар ибзиаҵәҟьаны ирдыруеит, нхыҵи-аахыҵи усҟан ацҳа рыбжьазҵаз раԥхьагылаҩцәа дышреиуаз. Иахьа иуҳәар ауеит ҿыӷәӷәала, Геннади имҩаԥигоз амиссиа ду ҳиааира ҽаԥарак иарԥеит ҳәа. Сгәы иаанагоит, иахьа акәымзаргьы уаҵәы, уи азы ҳпоет иџьабаа алкаан, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара иаԥсахоит ҳәа. Макьанагьы амра ҭамшәаӡац, иахьӡаргьы ҟалоит. Ҳара Геннади Аламиа аамҭак ицану иҩызцәа зегьы иаҳҭахуп, агәабзиара бзиа ацны, ақәра ду ниҵарц, иҵаулоу, иҭышәынтәалоу, игәы иҭоу, иаԥимҵац ирҿиамҭақәа зегьы адунеи ирбарц, иуапа шкәакәеи ихҭырԥа рқьақьеи ихаҵаны, иаԥсуа ҟама разынԥсараха ицырцыруа, нхыҵи-аахыҵи агәырӷьаҿҳәашақәа иман дрыбжьазарц. Дызбо зегьы, иара анкьа зны ссиршәа иаԥиҵаз ицәаҳәақәа маҷк иааиҭарсны, рқьышә иаақәхларц, дышԥаласу аҵыс еимаа ишьоушәа! Сықәгылара хсыркәшар сҭахуп, зынӡа хәажәак рыла ишьақәгылоу, аха зҵакы ӷбак иазышьҭымхуа апоет иажәеинраалақәа руак ала. Иамаӡам ашәҭ шьҭа, амаӡа ишәҭит. Анапынҵа сымоуп сара, саԥхьоит Динара Гәдиԥҳа иаалышьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра акультура аминистрра ахьӡала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, 75 шықәса шәхыҵра. Шәара еицырдыруа аԥсуа поет, Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн ажәақәа равтор, Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат, шәырҿиара аԥсуа поезиаҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Шәҩымҭақәа цәырҵра ҿыцны ҳлитератураҿы рышьҭа аанрыжьит, аӡәырҩы аԥсуа поетцәа рырҿиара анырра ду рнаҭеит. Шәара ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ нага, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭрақәа рҿы шәлагала дууп. Аԥсны Жәлар рфорум Аидгылара ашьаҭаркыҩцәа шәреиуоуп. Ҳажәлар аӡәыкны реидкыларазы хәы змам аус назыгӡаз, афорум иҭнажьуаз агазеҭ Аидгылара редактор хадас шәыҟан. Шәџьабаа дуӡӡоуп Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәараҿы. Кавказ ажәларқәа рконфедерациа вице-президентс шәыҟазаара аамҭазы, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалага, Кавказ ажәларқәа аӡәыкны иахьҳавагылаз шәара ишәыбзоуроу рацәаӡоуп. Шәҟазара ду рныԥшуеит хыԥхьаӡара рацәала шәнапы иҵышәххьоу ажурналқәа, агазеҭқәа, ашәҟәқәа. Гәахәарыла аԥхьаҩцәа ирыдыркылоит иахьа напхгара зышәҭоу ажурнал Аԥсны аҟазара. Шәиубилеи шәыдныҳәало ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, иҿыцу арҿиаратә ҩаӡарақәа. Ҳаҭырла, аамҭала аминистр инапынҵақәа назыгӡо Смырԥҳа Динара Гәдиԥҳа. Саргьы хаҭала ишәыдысныҳәалоит. Аԥсы исхоуҵаз еидаран, санаҵыҵ, адгьыл угәы снықәиеит сласӡа. Цәашьыбларҭан ажәҩан ду аҵа, уажә ацәаӡҭи ачыхти еиқәхаца. Сгәы каҳауан еиҳау санахьымӡоз, еиҳаз еиҵаз зегьы ихьӡеит. Ҿымҭроуп, ҭынчроуп нахьхьынӡа-аахьынӡа, сааира гәазҭаз сышцаз рымбаӡеит. Ари ԥсрамызт, дунеи ԥсахран. Адгьыл аҿы иоуз ахәра акәмызт дызгаз Сасрыҟәа. Хьыӡрацаран дхынҳәит иҩныҟа. Иахьизыԥшыз жәҩангәашәԥхьара, цәымӷс дышьҭызхыз ииашьара, зегь раныжьны, ргәаӷ мкыкәа, рыхьӡ, рыԥша рымамкыкәа, даныҵт адгьыл. Иаашьа ицашьан, лҳәахьа наӡеит Саҭанеи Гәашьа. Днаӡеит, ҽаӡә днаӡарц дахьыҟам, алакә иира Нарҭ Сасрыҟәа. Абааш згылом ахаҳәқәа еиқәымлар, аҭоурых ҭоурыххом ахҭысқәа еицымлар, ахаангьы зхаҿра ицамкәа, Сасрыҟәа лаша иҭоурых ҳәамкәа, Нарҭаа ражәабжьгьы узҳәомызт, иара ахаҵарагь шьақәхомызт. Аха наҟ ажәа, аусқәа абас насоуп, Анцәа итәала ишыҟоу абасоуп, ауаа ртәала раԥхьа аусқәа, Анцәа итәала ишыҟоу абасоуп, ауаа ртәала раԥхьа аусқәа ҟалап, ажәабжь зхылҵша ахҭысқәа, саҭамыз. Ҳәатәы ыҟаӡам, ахҭыс аныҟам, убри идыруан азы Сасрыҟәа ахьӡ рҳаны аԥша иаиҭон. Игәаҭатәыз ианаамҭаз дгәеиҭон, дҳареикуан, ихы даҳхартә еиԥш, дарбан сакәымзар иҳәартә еиԥш, аҵхи амши реиԥш еилгазарц абзиеи ацәгьеи. Аиааира агарцаз аиаша ахаҭа амц ныԥхьацан, Аԥсны жәлар ҿио Аԥсны амҵан. Агәкаҳара рааигәа имааиуа, рымч, рылша иаиааиуа, реиҳа зымчу иаԥхьа имхырхәо, рыжәҩа еибыҭан раӷа дырмыхәо, Нарҭаа раамҭаз ахаҵа дхаҵан, ахаҵа ззырҳәоз уи дфырхаҵан, ладеи-ҩадеи ахацәа рыла ибеиан усҟан Аԥсынтәыла. Сбызшәазы ашәа. Адәаҿы ихәмаруан ахәыҷқәа, исзыԥшаауамызт иахәҭоу ажәа, исԥырхагоушәа ахәыҷқәа рыбжьқәа. Исҭахын иаԥысҵарц сбызшәазы ашәа, илбааҟьон арҩашқәа ӷьӷьа-гәгәа рыхга, иҟамызт иааиргьы иахәҭоу ажәа, инасымҟәыҵшәа бжьык анга. Исҭахын иаԥысҵарц сбызшәазы ашәа. Сыԥсы зӡом, ицәар ҳәа сшәаны. Сахӡыӡаауан имҩац сажәа. Нас, санықәла адунеи сины, исымҳәаӡакәа сбызшәазы ашәа, аԥсра сԥеиԥшымхо сгәы кны. Абар, игоит сбызшәазы ашәа. Сбызшәала ицәажәоит ахәыҷқәа. Исыԥшааит, абар, иахәҭоу ажәа. Уи рылыҩуеит ахәыҷқәа рыбжьқәа. Сбызшәоуп, сбызшәа ашәас иазыҟоуп. Бзиара збаша, ашәа сҳәоит. Ушԥаҟоу, ухаҵкы? Уҟоуп, сыҟоуп. Аԥсышәала аԥсшәа сҳәоит.